Autorité première, le seul TikTokeur béninois possédant une moto BMW de 23 millions, le seul jeune TikTokeur béninois. O nyaví Eustache, wá kútɔ́nú nú ná sɛ́ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ dó bɔ è nǎ sɔ́ we bɔ ná xo we kpɛɖé. Adingban towe, a nɔ ɖó adingban dín. Nukpɔ́sú dé kan lɔ nú gblɛ́ lɛ́ɛ dán xweyǐgbe ɖɔhun towe ɔ́. Kpɔ́n nukún mɛ ní, nukún mɛ afín gbá dó jɛ mɛ ɖɔhun towe ɔ́, é kpo así we. O hwɛ a ɖo fínɛ́ din ɔ́, nǔ dó ɖaxó wɛ jǐ dó Eustache. Hwɛ fínɛ́ din ɔ́, hwɛ un kɛkɛ́ a xɔ bó ɖɔ ɖo mì xɔ 23 millions káká yovo tó mɛ dɔn, kɛkɛ́ ɔ́ tɛ yi 6 millions lɔ ǎ. Amɔ jɛ mɛ adingban nukún lílɛ́ lílɛ́ towe ɔ́, é kpo así we. Nǔ e nǎ ɖɔ nú we ɔ́, o hwenu a ɖo kwɛ́ mɔ wɛ ganjí bɔ è jɔ famille kwɛ́ bó ɖɔ è nǎ bló xwé ɖó bó bɛ́ nú we bɔ a ɖu é ɔ́, nú dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ wú tútú we. Lǒ yi xwé nú è nǐ xo ɖɛ nú we. Din ɔ́, a nɔ lɛ́ sa gbɛ̌ towe gayman lɛ́ɛ, xɔ́ntɔn towe, amǐgo towe lɛ́ɛ, a nɔ lɛ́ sa yě ɖó a ɖo kléblé bló wɛ, tán ɔ́ xúdó è nǐ ma jɛ kléblé bló nú kponɔ lɛ́ɛ jí ɔ́, hwɛ nɔ lɛ́ sa petit towe lɛ́ɛ. Ée víví xwé dó din ɔ́, a nɔ lɛ́ dɔ́ súnnu gbɛ̌ towe gɔ́n, vǐ chocolat kabǐ ntɛ́ éyɛ́ tó nyí hǔn. A nɔ lɛ́ dɔ́ gɔ̌n tɔn bɔ ntɛ́ ká wa we tawun, nyaví ta gɔ́nkwínnɔ mɔ élɔ́, tɛ́ ká wa we tawun ɖo TikTok jí? Bló dɛdɛ mɛ, nu dó tútú we mɛ. Nyaví Eustache, zo xwíɖí xwíɖí zo kɔnpá ɖɔhun yɛ, nu gbɔ nu ɖɔhun. Atɔ́ we kpá nɔ we kpó ɔ́ ká agbɛ hwe ɔ́ nú có a mɔ kwɛ bó xɔ kɛkɛ 23 millions gbé a? Yě má gbɛ a, hǔn hwi ɛ sísɛ e ɖo kú tomɛ mɛ. Ahun sin. Hwɛ xɔ kɛkɛ 23 millions gbé bɔ jǐ nɔ já mɔ lɛ́ xo hwɛ ɖo ali jí. Nyɛ. E gbɔ lɛ́ gɔn ma xɔ nyɛ nɔ wɔn nyɔ hú. A sɔ́ kɛkɛ gblégblé dó adigbe mɛ mɔ yi yɛ. Ó nǔ fúnfún ɖɔ wɛ. Dɔgbó jɔ. Kpɔ́n ta n'i. Kpa xɔ nukún mɛ. Amɔ un ɖe ǎ wa. Nǔ e mǐ ɖɛ mɔ kpó nukún mǐɖɛtɔn kpó é ɔ́, hwɛ mɔ ɔ́, hwɛ ná jɛ jeké wɛ. Hwɛ nɔ mɛ gɔn nú se gɔn dó ɔ́, jeké wɛ hwɛ ná jɔ. Hwɛ ɖo akwɛ́ sɔ mɔ̌, lo ka ɖo gbɛ énɛ́ mɛ TikTok jí. Aga etɔ́ ví wlínwlín adɔ̌ yi étɔn TikTok jí bó má sá xɔ abɔ yě nu do wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ tagba dó nú wɛ, lǒ yi fá xwé bó yi zǐn fá dɛ́. Avǔn papá xóxó kúsu nɔ. Ta gɛjɛ gɛjɛ nǔ mɔ sɔ́ ɖɔhun, abǐkú. Bonjour les gars. Dah Akponon wɛ njɔ ɖɔ xó ná. Mo video to amɔ ko tso la kɛ ni minu we din. Nyaví Eustache, tɔ́ tó yɔ mɛ, nɔ tó yɔ mɛ, kpɔlí kpɔlí tó lɛ yɔ mɛ nú nukɔ Dah Akponon ɖé ato ɖɔ hwɛ ɔ́. Bravo! Nyaví ce ɖo kɔ, hwɛ ɖo kɔ bó xɔ kɛkɛ 23 millions kabí 22 millions. Lo xwe ŋgbe bureau mɛ sín azɔ agbe mla ɖu 15 mille par mois, awun ya hu ya papa zibote. Avun ke nɔ ke ɔ́ jɛ zɔn bɔ nyɔnu ma si nɔ akpá to ya, ma se hɛn nyɔnu dó xɔ mɛ bó ná ɖɔ xó xá yɛ. Ɖěvo nɛ́ mɛ, xɔ kɛkɛ́ kpó kwɛ́ towútɔgbe nɛ́ ɔ́ kpó, lo ka klo xɔ xá ya mɛ, bó ka nyɛ ná zun hwɛ, nyí bɛ̌z ɔ́ nyɛ ma ná zé hwɛ bó ɖó bɛ̌z ná. Mla wlán hwɛ gbɔn xɔ mɛ a? Eustache mɛ, kpɔ́n ta gɛjɛ gɛjɛ ta montagne lɔ, kpɔ́n nu ní nu azɔkwɛ́ lɔ nukɔn nyi asá jí ètún avɔ pièce ɖo tɔkpá lɔ nu towe ɔ́ jigbɔ jimalada. Hwɛ ntɛ́ hwlá ɖɔ ntɛ́ hwɛ sí din, hwɛ ja ɖɔ nyɛ ma ɖó mɛ sale ɖé, ɖó nǔɖé sale compte mɛ ɖé TikTok jí kawí tó ɔ́ ya, hwɛ hízí gbɛ towe lo ɖo kwɛ́ zǎnzǎn bó wá ɖo ya tɔn jí ɛdí mɔ fúfú gbɔn mɛ xwé, adɔtɔ́ ɖo adɔ gblɛgblɛ. Kpɔ́n ta ní, ta kóli ɖɔhun, hwɛ ná ɖɔ xó dó nyɛ ma lɛ da akɔ nɔ kétékété, hwɛ nyí zun ɔ́ nyɛ ma ná zun hwɛ a? Kpɔ́n nukúnmɛ lílɛ́ lílɛ́ ɖó é ɖe pílu pasi gǎn mɛ ɖɔhun, sáká bó súnnu.